Бистиҥ сопровождающий кижи куучындап туру. Мында 500 кой экелген, оноҥ кажы ла голова учун мында тӧлӧп турган. Бу койлор дезе кырдыҥ бажында келеле, ӧлӧҥди јип турган учун, койлордыҥ ижи учун тӧлӧп турган, олор мында ӧлӧҥди јигилеп турган деп не. Кӧрӧр, бу мында сетка тургузар керек, оноҥ кажы ла катап дезе ол койлор дезе, не, иштенип турган да кой, не, ӧлӧҥ јип турган учун деп не. Оноҥ дезе мында кӧрӧр, база не деп бичиген. Кӧрӧр, бу мында мындый надпись бичиген, је оноҥ мен слерге јартап берерим, не деп бичиген. Оноҥ кӧрӧр, бу мында, бу мындый ресторан, мельница, ол не, ветряной, ондо бойлоры улус дезе, не, буудайдаҥ дезе кулур эдип турган не, оноҥ ол буудайдаҥ ветряной мельницаныҥ кулурла курсак быжырылап турган, ондо интересный. Баштапкы катап кӧрӱп јадырым, мынайда койлор келеле, мында ӧлӧҥ јигилезин деп дезе. Је мен бодозом, мында бейин уйлар кийдирбей турган, а то олор ондо јанында виноградниктер бар, онызын тепсеп јигилеп койор не. Солун чы ба?